Epeyot nabo iyong nakitamut nakiroit Akuj, ana barua na a ngaarei ana egirakini Paulo Timoteo, erot lo apolon lo a 3, kerai ngichunye ngitomon ka kapei. Ebala akiroit Akuj kona, itojokit Akuj ngagiran daang. Ikokinete itojokit Akuj ngagiran daang. Nakaneni itemokino itatamere ngakiro na iteni. Ebala akiroit Akuj kona, itojokit Akuj ngagiran daang. Itojokit daang. Na ebala kona, itemokino kona itatamere ngakiro na iteni. Eyaunit akitab na erai nyo? Arai akitatam ngakiro na iteni. Ngakiro na iteni ibore na alioko. Akitatam ngakiro na iteni. So, inamaanisha nyo? Inamaanisha ngakiro na arai nyo? Arai ngakiro na iteni. Na eyaunitere nyo? Arai akitatam ngakiro na iteni. Tama kona ga, akikilakin naaronok. Ibore ngini a ngaarei arai nyo? Eyaunit akiroit na arai kona, arai akikilakin ngakiro naaronok aloboyor loyok. So, eyaunit Akuj ngagiran na akokinai, ili akikilakin eboyor naaronok ka alowae. Ili akilakin ngakiro naaronok aloboyor loyok, ngesi eyaunitor Akuj ngagiran naga. Ibore ni a ngaarei ngini. Ibore ni a nguni nabo, tama kona ga, ka arionokin na ichungakina, ka okinai, ka arionokin ngakiro na ichungakina aloboyor loyok, ka arionokin ngakiro na ikokinai na ichungakina aloboyor loyok, ngesi eyaunitor Akuj nyo? Ngagiran nugu. So tama kona ga, ta akitam eger loajokon, ta okanae, ta akitam eger loajokon. So, eyaunitor Akuj ngagiran na okanae, arai akitam nyo? Eboyor loajokon, ili atienoni atamar eboyor loajokon ngesi ali. So, inamaanisha kona, pekitomakin iyong ngagiran nugu, pekitam iyong ngagiran nugu, nyiwosokini akiyen nyo? Nyiwosokini akiyen eboyor loajokon lo ekon Akuj, okitai, eboyoto, eboyoto. Tama kona ga, ta akitam eger loajokon lo ejoikinit iboyore. So, eyaunitor Akuj ngagiran nugu jik. Arai kona, arai akitamoni eboyor loajokon, lo icham. Eboyor loajokon lo echamakina lokon, eboyoto, eboyoto. Ngesi eyaunitor Akuj ngagiran nugu. So, ngesi tana abala iyong kona ga. So, kimieu kesi anakiro naajokon nugu eyaunit Akuj nu. Ali eboyor loajokon logo, abala. Ali eboyor loajokon na ekoni Akuj, eboyoto logo. So, abala dikeng, endelea kitama anakiro Akuj kana. Ili atiana eboyor loajokon na ekoni Akuj, eboyoto. Tama kona ga sasa, itaret nia 17, ebala kona, sodi toliworor itwaan ni esubi etich a Akuj. Sodi, ebala kona, lu aputio ngakiro nugu, lu iyong ngagiran nugu kinai. Irauni, tarau itwaan ikoni ai, tarau, ebala sodi toliworor itwaan ni esubi etich a Akuj, ili tarau itwaan ni esubi etich a Akuj, ni esubakina eriyan, tosubia etich loajokon daang, itosubia, ebala kona, itam iyong ngagiran nugu kinai, itosubia etich loajokon daang. Inamaanisha kona ga, sipekitam iyong ngakiro nugu, nyiwosekini iyong akiyar eboyor loajokon lo asekon Akuj, nyiwosekini iyong akiyar etich loajokon lo asekon Akuj tosuba. So abala kona, kimiek kesi ngakiro nugu, ili atiana ali etich lo asekon Akuj tosuba, anakiro lo asekon Akuj tosuba, kotere wadaang kirai ka Akuj, Akuj kolong ngokinae kurubunoni daang, Akuj lo kurubunoni daang. So, echamakina atiena akuna daki apayok, one okithai atosuba. Nakino nikwai, kitamonyo, kitamakan dana kan kanugu. So, elipe iyong kona, endelea kitama ngagiran nugu, ili atiena akuna daki Akuj okitai atosuba. Ni eboyor loajokon daki Akuj okitai eboyoto. Daang nguna, mekitipi Akuj.